Шумбратада. Кие мартон аф пек кунара, улема, аф содасы, што ковда инголе мон мрдань Финляндияста, тоса ульсь монь лама ялгадон, лия масторонь ялгадон, конат най пидесть мезевок танцтиня. Вообще, мон шарьхкодень, што лия масторса пек кельгсазь десертонь пидемаснон. И кой-кона рецептнень мон ускинь тяза мартон Россияв. Фке торт, кода мокшекс можна тяфта мерьгомс, перякать, мон аф весть ни пидсинь кудса, лисенди афкукс пек танцтиста, аф максыхть васькафнемс семьязе и коллегане, конатненди мон сонь каннинь. Тортть лемоц брауни, пади ламотне эздонт пидесть, но лия масторса те тортсь пек и пек, мерьхтям тяфта, содавикс, популярнай. Лисенди афкукс танцтиста, пидемац пек тёждя, те видеонять эса мон ёралень тейнть нефтемс, кода сон пидеви. Те тортсь пцтай пачк тиеви шоколадста, и васенцекс мезе тейнек эряви, те 300 грамм шоколад. Ну, 300 — те колма плиткат, эрь плиткать эса 100-нь грамм. Шоколадсь должен улемс тёмнай или равжа. Мон васендакиге рамсень сяда питни шоколад, но сяльде сяда уцез шоколад марта тяфта же лисенди, тяфта же кода и питни марта. Те тортсь пидеви ведень баняса, эряви путомс фке кедьге, те шамдомс ведь, ведсь лембось, катк, аф обязательна, штоба сон лакаль. Арай лембокс, сяльде путса омбоце кедьгть, кастрюлять, и тоза эряви солафтомс васендакиге шоколад. Ва тяфта. Тапамс. Тапамс те кастрюляти кафта плиткатнень васендакиге. Да, ялгат, эряви, штоб шоколадсь улель мезьфтома, пештьфтома, изюмфтома, просто обычнай шоколад. Сяльде шоколадсь ниге ашезь сола, но минь можем уже каямс вайть. Сливочное масло рузкс, траксвай мокшекс. Те вайть мерьгихть 150 грамма вай. Ну, ва тяфта. Пельксонди, сон эстакиге солай. Ва тяфтама минь вайсь, тедезе сонь тиенди сонць. Вайть таргасть аф ламода сяда рана, катк сон мзярошка аф ламода солай, а аф што сразу холодильникста или морозильникста. Сяльде тяфта же ащи те сембось ведень баняса, ведсь тоса ни пцтай лакай, но мезевок аш. Сяльде эряви каямс сахар, песок, аф содаса, кстати, кода мокшекс сахар те, пеле стакан сахар. Ну, можна целай стакан, кда тинь кельгсасть сяда ламбамста, но тяса тяфтонга шоколад, ниге кармай какао, и мон арьсян, пеле стакан саты. Ванода, кодама тяса лиссь траксвайть и шоколадть эзда. Взялись. Тени тяза каясаськ сахарть. Аф ламода шорясаськ. Сон солай. Учсаськ, мзярда солай. Мзярда сахарсь кедьгоняньконь эса солай, эряви каямс какао. Какао фке столовая куцю. Каямс эряви какао мезьфтома, апак шоряк, просто обычнай какао. Аф тяфтама, конанц минь симондсаськ кофе вастс, кстати, мон пек кельгса кофеть вастс тяфтам какаоть. Каямс эряви ва тяфтама фке столовая куцю. Всё. Солась сембось, мезе тейнек эрявсь, штоб солай. Сяс кедьгть можна валхтомс, путомс шрать лангс, штоба эстеен улель сяда тёждя покодемс сяда тов. А сяда тов тейнек эряви каямс колма алхт тифтень, васендакиге тапамс, каямс фкеть, шорямс венчикса, сяльде омбоцеть и колмоцеть. Лиссь ва тяфтама, ускови, таргави, мокшекс шапакс. Ва тяфтама шоколадная пачка. И тени пингоц сась каямс почфть. Почфть эряви каямс кафта колмоцекс пелькст стаканть эзда, рузкс 2/3. Ну, ва тяфта, аф ламода сяда вершка пеле стаканть эзда. Тени почфсь каяф, шарфтода мель, кода калгодста минь азсаськ ч-ть валхнень эса: почф, вачемс, шачемс, те минь диалектоньконь, западнай диалектоньконь, Ислать ширеса тяфтама. Каяськ почфть. Сяльде эряви каямс пищевой сода и уксус. Ёмла куцюнять колмоце пяльксонц каямс сода, 1/3 часть рузкс, и те содать погасить уксусса. Фке ёмла куцюня уксус. Кода рузкс сода, гашёная уксусом, мокшекс кода содась матф уксусса. Тяфтак шапаксть анокне. Но минь лия масторонь ялганень мархта Финляндияса шапаксти нинге най кайсеме грецкай пешть. Пеле стакан. Се шапаксти, конань тиеськ. Каясайнек. Монь видеооператорозе и дуганозе тапазне, мзярс мон мархтонт корхнень. Эряви синь тапамс, да, штобы синь улельхть сяда ёмланят. Шорясаськ. И сяльде те шапаксть каясаськ вайса вадьф кядькти, конань сяльде путсаськ духовкав. Духовкать тяда инголе эряви лембоськафтомс 180 градусс. Псилгодонь ни. Духовкать эзда пси. Да, ялгат, эряволь шарфтомс мяль, улема, мондейне сень лангс, што пади аф сембе эздонт лац содасазь мокшень числительнайхнень, тем более сложнай числительнайхнень. Нинге весть: духовкать путомс 180 включить, 180 градус, 180 — 180. Тортть путомс духовкас 25 минутас. 20 — 20, 25 — 25. Ванномок сень лангс, кодама тинь духовканте, пади тортонте пидеви сяда вишкста или меколангт эряви кирдемс сяда ламос, сяс варчсесть тинць. Тяфта же севость мяльс сень, што те тортть пидемс пачк аф эряви, и мзярда тинь таргасасть духовкаста, ваность, штобы кучкац улель аф ламода начка. Катк сон пачк аф пидеви те тортсь, тяфтама, мярьктяма, секретоц. Мольхтяма сяда тов. Сяда внимательнайхне шарфтсть мяль сень лангс, што ушеткстеса минь нолдаськ тевс аньцек шоколадонь кафта плиткатнень. Ну, вага колмоцесь. Мезе нинге тиема, кода тортсь духовкатеса ни. Эряви минь тейнек тиемс нинге шоколаднай глазурь, конанеса сяльде вадьсаськ анок тортть. Мезе тенди эряви? Тага меки таргасаськ се кядькнень, тихтяма ведень баня, тяфта же фке кядькс, фке кядьктеса эждьсаськ ведть, омбоце кядькть путсаськ лангозонза. Омбоце кядькти тапасаськ, тяфта же солафтсаськ шоколадть, 100 грамм шоколад, фке плитка. Можна тяфтама же, кодама ульсь ушеткстеса. И те шоколадти каятама 100 миллилитров сливкада. Мезьса аердыхть сливкатне лангакстезда? Видекс мярьгомс, мон арьсян, што мезьсовок аф. Сяс монць най кайсян лангакс. Тени внимание, сембода главнай кизефкссь: мезе сонць лангакссь? Зубу аймаконь ломаттне, конечно, тяфтама кизефкс эстейст аф максыхть. Сяс мес эрь содасы, мезе сонць лангакссь. Те лофца лангс. Лангакс. Но лия корхтамаса лангаксти мярьгихть вайвелез. Сяс шарьхкодесть, кода мяленте, но каятама 100 миллилитров лангакс, вайвелез, шарьхкодесть тинць, кода корхтатада эсь диалектсонт. Тортть таргаськ духовкаста, мон кирдине пцтай 30 минутат. Ва тяфтама сон, кучкац аф ламода аф пидевсь. Тяса те шоколаднай глазурсь. Учсаськ, мзярда тортсь эшенди, пачк эшенди, таргасаськ те кядьктезда, и аньцек сяльде вадьсаськ те шоколаднай глазурьтеса. Шоколаднай глазурсь аф калгодкстоми, аф кемоми, сон ляды тяфтак, и тортсь кармай най ляпе, сочнай и пяк танцти. Монь семьязе най анайхть тяфтама торт, мзярда ламос аф пидян: Оксана, пидек. Вага тяфтама рецепт, сон афкукс пяк тёждя, мон арьсян, тинге шарьхкодесть, што сон пяк тёждя и аф севи тинь лама пингонтень. Те видеоть описаниязонза мон сёрматса нинге весть, мзяра граммда и миллилитрада эрьть эзда эряви, штобы тейнть те улель аф аньцек кулхцондозь, но нинге и наглядно. Мзярда тиендян тяфтама торт, аф аньцек тень, лама десерт мон усконь Финляндияста. Мзярда мон эсост тиендян, най лятфневи се эряфсь, се ломаттнень мархта корхтамась, няендемась, эрь шиня тон касат, тон лисят кухняти и касат, сяс мес корхтат лия масторонь кяльса, англань кяльса. Минь най ва тяфта илять кочкафтама Испанияста, Францияста, Австрияста стирнятнень мархта, кивок фкесь ушеды азондома, няфнема, минь шартама ёткованза, аф тяшкава ванан, кода пидеви, конашкава кулхцондан англань од валнянь эса и эрь шиня тонафнян. Тени, конечно, те аф сатни, но мезевок аш, те аф песь, те аньцек ушеткс. Ва тяфтама рецептсь, ванода, путнеда обязательно лайкт. Мархтонт ульсь тинь мокшень блогеронте, васьфтяма сяда тов.